Kusein Tɨmbɨ 39 ŋam 40. Joseptɨ kena gwaŋgwa sɨlanin kumbi, it kwambɨŋ gɨnaŋ loŋguk. Tɨmbi Ismael nasilɨ Josep Isip kwelan naŋgɨp ŋam tombi, tuatok kɨmɨlɨmbi, Isip ama no koi Potifa, nin endɨ ama wapmaŋdok kamakamai ama telak dama tɨ-semlɨŋguk, endɨ Josep tuak lɨŋguk. Tɨmbi Joseptɨ endok ilan kena gwaŋgwa sɨlanin kuŋɨlɨmbi, Molomdɨ en gɨt pakukta tɨmbi endok kenan gɨtɨktɨ bien kɨndem tɨŋguk. Tɨmbi endok loloŋɨn Potifalɨ kaŋguk wɨn, Molomdɨ Josep gɨt papi, tɨmbɨ paŋgɨtaŋgukta tɨmbi endok kenan gɨtɨktɨ bien kɨndem tɨŋguk. Wɨndɨŋ ka-nandɨ taklembi, Josepta sɨmbai kɨndem daumbi, enlok tɨplaplaen damadama kuuktok mambɨ ilɨmbi, enlok il gɨt sambalɨ wakɨt nepenepeli gɨtɨk yambɨ-dɨkŋeuktok nɨmbɨ taleŋguk. Nɨmbɨ taleumbi, nain wolonda Molomdɨ kusei kɨmɨpi, Josepta tɨmbi Potifalok il gwɨlam tɨ-ŋɨmumbi, ilnan wakɨt kenan gɨnaŋ bɨsɨk inda-ŋɨm ta ŋaŋguk. Wɨndɨŋda tɨmbi Potifalɨ nepek gɨtɨŋgɨtɨk Joseptok kinan kɨmɨt-talembi, nepek nola nandɨ-bendɨ nɨm tɨŋguk. Tɨmbi nanaŋ nek nambektok wolaŋgot pa nandɨlɨŋguk. Tɨmbi Joseptɨ pɨŋgɨu ba timan daut walan kɨndem sɨnɨkta tɨmbi nain nɨm ombaptaumbi, loloŋɨndok tamɨnlɨ ka-galkta tɨmbi nɨŋguk, “Nakɨta dounde.” Gan Joseptɨ wala nɨm embi nɨŋguk, “Kawɨŋ. Loloŋnalɨ it ŋolok gɨnaŋ nepek nola nandɨ-bendɨ nɨm tɨlak. Wɨn enlok nepenepeli gɨtɨŋgɨtɨk wɨn nokok kɨtnanan kɨmɨt-taleumbi, ŋolok nimbek nolɨ napma kɨleuktok tuop nɨm. Endɨ nokok kandaŋ nepek nola nɨm kɨmɨsip tɨ-namguk. Gan dɨk enlok tamɨn sɨsɨnɨkta tɨmbi dɨkok kandaŋ kɨmɨsip patak. Wɨndɨŋda nak nɨtek tɨmɨpɨmɨle wandin tɨmbi, kulum Yambatta yom tɨ-ŋɨmet?” Tɨmbi sandap noŋgan noŋgan tam walɨ Josepta wɨndɨŋ pa nɨlɨŋguk. Gan endɨ wandingan embi, kwambɨŋ dambi, en gɨta nɨm douŋguk ba endok ŋasɨŋgan nɨm pa ŋalɨŋguk. Tɨmbi nain nola kena wembe gwaŋgwa dɨwɨn it gɨnaŋ no nɨm palɨŋɨlɨmbi, Joseptɨ kena nek tɨlɨŋguk wɨn tɨmbektok wolok loumbi, tam walɨ endok sandum tem pakuk wɨn bɨlap em tɨkembi nɨŋguk, “Nakɨta dounde.” Gan Joseptɨ sandumŋɨn endok ki plon biu palɨmbi, it walinin pɨmbi pim ŋaŋguk. Tɨmbi tamdɨ kaŋguk wɨn Joseptɨ pim ŋaumbi, endɨ endok sandumŋɨn tɨke pakuk. Wolonda enlok kena wembe gwaŋgwaŋii kɨtɨ-semum bɨumbi eŋguk, “Ŋɨ kawɨt. Wapatnalɨ Hibru ama nindoŋ naŋgɨp bɨŋguk endɨ mayek nimektok nandɨlak. Wɨn endɨ gɨŋgɨnengan nakɨta dowɨktok ŋolok lambɨk. Gan nak wapumgan kwawa ewambi, kwawana nandɨmbi, sandumŋɨn nak palatnan biu palɨmbi, pawan pim wɨk.” Wɨndɨŋ eŋɨpi, sandum wɨn tam en pakuknan biu palɨmbi, Joseptok loloŋɨn Potifalɨ ilan undane bɨŋguk wolok tuop. Undane bɨumbi, kasat ŋɨndɨŋ tɨ-ŋɨmguk, “Dɨk Hibru kena gwaŋgwa naŋgɨlɨm nindok boŋgɨpninan bɨŋguk endɨ mayek namektok nokoŋ bɨk. Gan nak kwawa ewambi, plapkan sɨnɨk sandumŋɨn nak palatnan biu palɨmbi, pawan pim wɨk.” Tɨmbi Joseptok loloŋɨnlɨ tamɨnlɨ “Kenaŋga gwaŋgwa sɨlanin walɨ wɨndɨŋ wɨndɨŋ tɨ-namguk,” wɨndɨŋ eum nandɨŋguk. Wolonda endok gɨnaŋlɨ komba dɨumbi, endɨ eumbi Josep tɨkem naŋgɨp ŋambi, it kwambɨŋ ama wapmaŋdɨ kolan tɨndɨ ama pa yapɨtɨlɨŋguk wolok gɨnaŋ kɨmɨlɨm pakuk. Gan Joseptɨ it kwambɨŋ gɨnaŋ palɨŋɨlɨmbi, Molomdɨ en gɨta papi, papat kwambɨŋgan gɨnaŋ siloŋ tɨ-ŋɨmbi nandɨ-ŋɨmumbi, it kwambɨŋ kandɨkŋe telak dama amalɨ enda sɨmbai kɨndem daumbi, kena ba ama it kwambɨŋ gɨnaŋ kuŋgɨlɨŋ gɨtɨk wɨn Joseptok kinan yapɨpi, yambɨ wɨlɨn dɨkŋeuktok nɨmbɨ taleŋguk. Tɨmbi Molomdɨ Josep gɨt papi nandɨŋɨmumbi, endok kenan gɨtɨktɨ bien kɨndem indaŋguk. Wala tɨmbi it kwambɨŋ kandɨkŋe telak damalɨ nepek nola nandɨ bendɨ nɨm tɨŋguk. Joseptɨ ama tɨpetta doulatsettok kusei enɨn dakleŋguk. Papalembi ŋɨndɨŋ indaŋguk. Isip ama wapmaŋdok kena ama tɨpet, no wɨn endok wain tuk tɨwɨlɨn dɨkŋe kena gwaŋgwa endok telak damanjɨ, tɨmbi no wɨn endok pulan nanaŋ sinji kena gwaŋgwa endok telak damanjɨ. Endɨ nepek no wopumjettok dainan tuop nɨm tɨndɨn wandin tɨŋgɨmɨk. Tɨmbi ama wapmaŋlɨ telak dama tɨpet wala gɨnaŋ komba dɨumbi, enlok kamaikamai amalok telak damanjɨ endok il saŋ jemba gɨnaŋ yapɨlɨmbi, endɨ Joseptɨ it kwambɨŋ gɨnaŋ kuluŋguk wolok kuŋgɨmɨk. Tɨmbi kamaikamai amalok telak damanjɨlɨ Joseptɨ yambɨ dɨkŋeuktok nɨmbɨ taleumbi, yambɨ dɨkŋeumbi, endɨ it kwambɨŋ gɨnaŋ ku taŋaŋgɨmɨk. Tɨmbi wain tuk tɨwɨlɨn dɨkŋe telak damanjɨ gɨt pulan nanaŋ sinjilok telak damanjɨ, ama tɨpet endɨ it kwambɨŋ gɨnaŋ kuŋupi, nɨsɨ tɨpelattɨ tim nola doulat tɨŋgɨmɨk. Tɨmbi doulatsettok kusei wɨn molom molom. Kwet salaumbi Joseptɨ endoŋ lombi yambɨ nandɨŋguk wɨn ama wapmaŋdok kena ama tɨpet endɨ gɨnaŋjet mɨlataumbi pakɨmɨk. Yambɨmbi enɨ nandɨŋguk, “Kusei nekta sɨtɨ sandap ŋolonda blan walan pakamɨk?” Eumbi nɨŋgɨmɨk, “Nɨtɨ tim doulat kamɨk, gan wolok kusei eu inda dakle tɨnɨmektok ŋolok ama no nɨm patnɨmlak.” Tɨmbi Joseptɨ enguk, “Doulattɨ kusei tɨmbɨ inda dakle dakle wɨn Kunum Yambat en. Wala tɨmbi sɨtɨ doulatset naka nanbɨm nandɨwa.” Tɨmbi wain tuk telak damanjɨlɨ doulat kaŋguk wolok manda kasat tɨŋɨmbi nɨŋguk, “Nokok doulatna wɨn ŋɨndɨŋ. Nak wain komba nolɨ nokok sambanan kandaŋ palɨmbi kaŋgut. Tɨmbi wain komba wolok ki taŋan tɨpet gɨt no pakuk. Tɨmbi platik sɨnɨk komba saktɨ dapmumbi pamanlɨ indaumbi wain mɨnjɨptɨ lalimbi gɨmdaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi nak ama wapmaŋdok wain tuk wɨtna wɨn tɨke papi wain mɨnjɨp ep wisɨn dolambi tullɨ wɨtna gɨnaŋ pɨumbi ama wapmaŋda mɨwambi tɨkeŋguk.” Tɨmbi Joseptɨ nɨŋguk, “Doulat wolok kusei wɨn ŋɨndɨŋ. Wain komba ki taŋan tɨpet gɨt no walɨ sandap tɨpet gɨt no wolok walan. Wɨn sandap tɨpet gɨt no walɨ gama nɨm taleumbi ama wapmaŋlɨ dɨk it kwambɨŋ gɨnaŋ nanin gep lombi kena tɨlɨŋguŋ wɨn bɨndambo gamumbi dɨk dama tɨlɨŋguŋ wɨndɨŋgaŋ got bɨndambo wain tuk wɨtna wɨn ama wapmaŋdok ki plon pa kɨmɨlekaŋ. Ale wɨndɨŋ indaŋgamumbi bɨndambo ku kɨndem daukaŋ. Wolonda naka nɨm nandɨ kamalaukaŋ. Tombo dɨk nandɨnambi gɨnaŋ kɨndem tɨnambi nak it kwambɨŋ ŋɨn bimbilok nep tɨmbɨ paŋgɨtambi nokok mandana ŋɨn ama wapmaŋla nɨmbekaŋ. Wɨn ŋɨndɨŋ, nak Hibru nasilok kwelan kuŋɨpi kolan no nɨm tɨŋgut, gamek kumbu nepmbi gɨŋgɨneŋgan nanaŋgɨlɨmbi Isip kwet ŋandɨŋ bɨŋgut. Tɨmbi ŋandɨmbo it kwambɨŋ gɨnaŋ nep kotnelɨŋdok nak kolan no nɨm tɨŋgut, gaŋgan nepmbi napɨkɨlɨŋ.” Tɨmbi pulan nanaŋ sinjilok telak damanjɨlɨ kaŋguk wɨn Joseptɨ endok nollok doulattok kusei kɨndem wɨndɨŋ e dakleumbi woloŋgan Josepta ŋɨndɨŋ nɨŋguk, “Nakbo doulat tɨt wɨn ŋɨndɨŋ. Nak sandɨŋ lɨk tɨpet gɨt no pulan nanaŋna kumbana plon sepŋgut. Tɨmbi sandɨŋ lɨk plon sɨnɨk wolok gɨnaŋ pulan nanaŋ ama wapmaŋdok sinjin walan kusei kusei pakuk, gan monɨktɨ wolok pipapi yout naŋgɨlɨŋ.” Wɨndɨŋ eumbi Joseptɨ nɨŋguk, “Doulat wolok kusei wɨn ŋɨndɨŋ. Sandɨŋ lɨk tɨpet gɨt no walɨ sandap tɨpet gɨt no wolok walan. Wɨn sandap tɨpet gɨt no walɨ gama nɨm taleumbi ama wapmaŋlɨ eumbi endɨ dɨkok bimga dombɨm dɨkŋeumbi kumbaŋga tɨke lombi pɨŋgɨpka wɨn komba bem miyoŋ plon tembɨmbi monɨktɨ bɨmbi gaumga yop na talenekalɨŋ.” Ale ip nain tɨpet gɨt no ŋaumbi ama wapmaŋdok inda indalok sɨlɨsɨlɨ nain walɨ indaumbi endɨ eumbi kena amaŋilok nanaŋ sina sina tɨsemgɨlɨŋ. Tɨmbi endok dausɨnan ama wapmaŋdɨ wain tuk telak damanjɨ gɨt pulan nanaŋ sinji telak damanjɨ ep loŋguk. Wɨn endɨ it kwambɨŋ gɨnaŋ nanin kɨtɨsemum bɨumbi wain tuk tɨwɨlɨn dɨkŋe kena gwaŋgwa endok telak damanjɨla kena dama tɨlɨŋguk wɨn nombo mɨumbi bɨndambo wain tuk tɨke ŋam enda mɨŋguk. Gan pulan nanaŋ sinji telak damanjɨlok kandaŋ ama wapmaŋlɨ eumbi toalɨ bim topmbi tɨke lo tembɨŋgɨlɨŋ. Wɨn Joseptɨ doulatsettok kusei eu indaŋguk wolok tuop indasemguk. Gamek wain tuk telak damanjɨlɨ Joseptɨ nɨtek tɨŋɨmektok nɨŋguk wɨn nandɨ kamalambi enda nɨm nandɨŋɨmɨŋguk.